Ai, pula phofu la wam ne fence vila. Apu sa sa. Ai, ripu ka puna ka ni ya tsin ka di ka di ya bush puti. O ko sha ka khit ba. Binding wire khasale ka ba kam ta bo khasa. Binding wire ka ta ka ko khres puti. Kule be buka. Ma ju sa yo ka ka de be be buka di na ta kim la ba. Ma kem ti khla kilo ya ka o she. Bobo shaki fula betsa kela mete upa kai pa yu ka wa kenya ti yu kuba na shabe. Am shikir dem ta yu kuba. Iki kingu la ka. Anyam ka kumbe kuba pa ti fula betsa ka koi. Anyam ka ka le lo ni shiba kela. Ye ku dai ai pa pola kalma sa nye ti pu kuba na shabe mla nya je ni ba. Ikukunguna kumkha wake upai kha wake. Iqhinye na iqlam. Binding wire ngo plus kule kala akupunga knife. Ikinuna wa. La akupunga knife itu kan. Hino kushla banya ada kata zata. Akila, aki kumune poko mla chenga sa poko mkum. Ai sa paka uji je pe uji. At na se kala ta ta aye bu ashiku che ku ye bu. Hello kushla bani ga ke la ye. Ye ba ga lu. Ka aye bu kuna kana ishi hook sha ni sa pe. Ate hook ti pa shof be ku tai la so ishi hook be ye ba. Fly ba ki nom ti kan ke ne ta la mo ban. Amu le ishi shu fly tai ba sha ku ke ne ku ka be sa ni sa pe do. Tsüghamino shangela tmedina, sinepe ngwanke pati. Tipa tsütü pai kupu kufu ishi hook shakne kufu ve kutai la siku ishele. Hook na shmekhle na inji de. Kala shet net polo kle ishi woje shen shabi. Ke de tsü kufu mlu ga na shi. Ipna tnaga. Anje bako sala ko baba ne. Ana chiko ne salum. Ana kimjam ne te ba. Te to te ko si kun ne zu ba no. Te to te ko ne zu ba ya. Ana shakala ki ko shopi na akala ke pupe. Akala berle pa shakala ka ni pa itu ma akala ko ber but ne kirke ni. Kome de ka ye kwa to ne kirla wa. Lecture.